Aelōñ kiiō, jej reilọk im lo. Bok in Paris ej in aelōñ eo. Im jen lañ leñ im ṃōṇōṇō im ba, Im jen lañ leñ im ṃōṇōṇō im ba, Wōr jet. Ewe, katak ijoko. Ikōṇaan bar juon alen bōk iien in im kaṃṃoolol Anij. Ewōr juon katak kōjwōj naaj go through. Ikōṇaan bwe jen wanlōñtak ilo Eoon ke? Eṃṃan ke ami roñjake? Eṃṃan ke? Ainikiō make ke, eoon wōt eṃṃan. Ewe jet? Amen. Bar leḷọk kabbokbok ñan Jesus. Praise God. Iban bar bōk juon iien aitok. Ak ṃokta wōnḷọk jinaō enaaj wōnṃaanḷọk jinoe. Ewōr juon men ij lo ke enaaj eṃṃan ñan kōjwōj kab rein rej roñjake. Ke jej aikuj bwe jen kakememej ajri ro nejid im bwe ren jeḷā kien ko me Anij ekar letok ñan Moses. Ñe kwōnaaj kajjitōk ippāer im ba, ñe kwōj rūtto, etan kien ko 10, eban jeḷā. Kwōjeḷā kien kein me 10, aolep iien eḷak pād ilo mour ko ad ke, kwōḷak iten kōṃṃane juon men ke ekakememej eok. Kwōn jab riab. Kwōḷak iten kọọt eba, o, Dustin kwōn jab kọọt. Kain kein. Hallelujah. Im eṃṃan bwe jen katakin eklejia in. Kwōjeḷā ilo juon iaan jikuuḷ kaṇe ilo Amerika, eṃōj aer kōṃṃane juon aer, etan eo ba, momentum ke. Ilo juon jikuuḷ ilo high school kaṇe ilo Texas, that they put 10 Commandment outside their building. So whenever you go to the school, this is the first time I see this one. When you go there, everybody have to see the big momentum. It said, "Shall not be killed, shall not be steal." It talk about 10 Commandments. And I'm bringing it up so we can teach our children today and our youth, not even our youth, but individual. Because when the commandment come into her heart and you know, you will not commit adultery. You will not commit suicide. You will not commit murder. That's why many people don't understand, because they don't know the 10 Commandment. Ilo, if you go to Barrigada, this side, ñe kwōj wanlōñḷọk ilo route lōñḷọk, im jān ṃool ṇe put 10 Commandment there. Ebajeet? Ej ñan kakememej kōj kōn ta ko jej aikuj bwe jen jeḷā ilo naan eo an Anij. Im eṃṃan men in bwe en kakememej kōj kōn juon iaan eoon kein ilo Baibōḷ ilo Exodus 20. Im ikōṇaan bōktok bwe jen bar kakememej kōj kab kōj make im ro nejid bwe jen eṃṃan ke jej riiti aolep jibboñ im riiti ñan ro nejid. En juon routine, en juon katakin, ejjab ilo naan ko jet ak aolep iien en mour ilo mour ko ad. Kwōjeḷā unin an ri Israel ro kar lukkuun ḷap aer jeraaṃṃan, kōnke rar kar pokake kien kein. Im Anij ear kōnono naan kein im ba, ña ij Irooj aṃ Anij eo ear āñintok eok jān āne in Ijipt, ijo koṃ ar ri kōṃakoko ie. Kwōn jab kabuñ ñan bar juon anij ak ña wōt. Kwōn jab kōṃṃan ñan eok ekjab im jabdewōt men ko ioon laḷ ak ilo lañ ak ilo dān iuṃwin laḷ. Kwōn jab badikdik im kabuñ ñan jabdewōt ekjab, kōnke ña ij Irooj aṃ Anij. Im ij jab kōṇaan bwe koṃwin kabuñ ñan jabdewōt men ijellọkū. Inaaj kaje ro rej matōrtōre eō im ro nejier, barāinwōt ro jibwier ilo epepen eo kein kajilu im kein kāemān. Ak inaaj kwaḷọk yokwe eo aō ñan taujin epepen an ro rej yokwe im pokake kien ko aō. Kwō jeḷā naan in ilo jiljino eoon. Ña ikar jab lukkuun jeḷā ilo tōre in, bōtab ilo iien eo ej mej Darlene Keju, ekar jutak Reverend, etan Reverend eo an Rita ḷe, Enja. Im ekar kakeememej kōṃooj aolep ilo eoon in. Eñin eoon eo ekar kilōk ilo ḷōmṇak eo im ikar jab meḷọkḷọk jān iien eo ñan rainin ekar mour. Kwō lale an lukkuun kajoor naan kein an Anij ke? Ñe eṃōj an pād ilo mour eo aṃ, enaaj jukjuk im amṇak ippaṃ ñan ke kwōnaaj mour. Jekdọọn ke ikar jab Kūrjin, ikar jab jeḷā eañ im rak. Bōtab eoon in, ālikin an kōnono, ilo mej eo an Darlene ioon lōb eo, ekar kakeememej, ej ba, ak inaaj kwaḷọk yokwe eo aō ñan taujin epepen an ro rej yokwe im pokake kien ko aō. Unin an kar bōktok eoon in kōnke ekar juon kōrā ekar jeḷā yokwe. Ekar juon kōrā ekar jeḷā kakobaik nukwi. Ekar juon kōrā ekar jeḷā, meñe ekar jab Kūrjin. Ak ekar juon kōrā ekar set juon example. Jiljilimjuon, kwōn jab kōjerbal eta ñan aṃ kōṃṃani men ko renana, kōnke ña ij Irooj aṃ. Inaaj kaje jabdewōt eo ej kōjerbal eta ilo wāween in. Kwōn kōjparok raan in Jabōt im kokwōjarjare. Kwōn kōṃṃani jerbal ko aṃ iuṃwin raan ko jiljino. Ilo raan eo kein kajiljilimjuon ej raan in kakkije. Juon raan eo eṃōj aō kōjenolọke ñan eō. Rainin, ebooḷ rej rupe kien jab in. Ilọk ñan beach ko, kōṃṃan ekkar ñan kōṇaan, ilo raan in Jabōt, im tutu, im men ko me jej jab aikuj kar kōṃṃani. Kwō jeḷā ilo kar aelōñ ko ad, nañin 70s tok ñan 80s ko, kwōnaaj ḷak lale mour ko jeṃaan ke eḷap an rūtto ro kar kaurōk eoon kein. Im eḷap aer kar mour kaki. Jej lo bwe rekar, reḷak kaurōke, aolep the new generation follow up. Ke ren jab aikuj in kōmat ilo raan in Jabōt. Rej kōpooj aolep men ilo Jādede eṇ. Im ḷak raan eṇ, ejjeḷọk kōmat. Ejjeḷọk barbecue, ejjeḷọk ṃakūtkūt. Men eo raar lukkuun men bwe jen katak ilo eoon kein, ilọk im kabuñ ñan Irooj. Im ālikin, meñe elōñ armej rejjab ilọk, meñe elōñ ri nana rejjab kabuñ, ak rej pād wōt ṃōkan ṃweer. Rejeḷā kien eo. Im ekar juon men eo ekar eṃṃan. Ālikin jet iiō tokālik, jej lo bwe business ko raar jinoin bōk jikier. Kwō jeḷā aolep business ilo Ṃajeḷ ilo 70s ko im 80s ko, rekar kilōk in Jabōt. Ejjeḷọk business ej peḷḷọk in Jabōt. Kiiō raan kein, eitok juon laḷ im rupe aolepen jeḷā ko ad im rūtto ro me rekar katakin kōj, katakin kōj kōjparok raan in Jabōt, jab jerbal ilo raan in Jabōt. Im men in ke, kwō jeḷā, āinwōt kar juon ri jerbal in ke, eḷap aō kar, āinwōt guilty. Kwō jeḷā ñe ij jerbal ilo raan in Jabōt, I feel guilty. Kwōnaaj āindein ke eñjake juon guilty ilo mour eo aṃ ñe kwō jerbal ilo raan in Jabōt ak kwe ri tōl. Kwō jeḷā ikar lukkuun pukot kilen bwe ña in jab jerbal ilo raan in Jabōt. Joñan ke ikar ba ñan boss eo im ba, ña ij juon, ij jañin rūkaki iien kein, ikar tikōn wōt. Iba ña ij juon tikōn. Im ekar ba im ba, iññā, kōṃṃan aṃ schedule. Ikar find out that you can go to your HR and tell them that this is my belief. According to this, elōñ bar juon men ilo government ñe kwe elōñ aṃ tōmak im kwōj baḷọk ñan HR im ba ij jab maroñ jerbal ilo Jabōt kōnke ña ij juon ri jerbal ñan Anij im ewōr aō maroñ bwe āinwōt an juon naan kōmlōt ilo naan ko an juon iaan law kaṇ an Amerika. Ke kwōmaroñ, ewōr aṃ maroñ in refuse ilo raan in Jabōt. Ej ṃool ke? Ak jab jerbal, ejjab refuse, ak jab jerbal ilo raan in Jabōt kōnke kwōj juon ri Christian ilo tōmak eo aṃ. Im men in ke iar pukot kilen ḷọk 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 im ḷak loe. Ikar etal ñan juon raan, ikar etal ñan HR im baḷọk ñan aolepen situation eo aō. Ke ij baḷọk ñan HR, rekar put me on schedule, Monday to Saturday, Sunday off, at least ñe ij ban off, rej likūt ilo off ilo Monday, ak Jabōt, aolep iien ej pād ṃaantata. Ñe ejjab Jabōt, Wednesday, ñe ejjab Jabōt, Jādede, āinwōt, ej flexible, bōtaab Jabōt ejjab. Ejjab raan in jerbal eo aō. Im ri jerbal ro ke ewōr aṃ maroñ im kōnono ñan HR eo aṃ bwe kwōn jab jerbal ilo raan in Jabōt. Amen. Iuṃwin jiljino raan ña Irooj iar kōṃanṃan lañ im laḷ. Kwōn kautiej jeṃaṃ im jinōṃ bwe en to aṃ mour ilo āne eo ña ij lewōj ñan eok. Amen. Bar juon in bar kien eṃṃan bwe jen aikuj in pokake jined im jemād. Amen. Bwe en ta? To aṃ mour. Elōñ iien ñe ij jab pokake, kwōjeḷā ke renaaj baṃbaṃ eō. Elōñ iien ñe ij jab kijoñ kabuñ būruon jinō im jema, rej itok im deñḷọk eō. Kōnke ij jab pokake. Ilo 12, kwōn jab uror, kwōn jab leset, kwōn jab kọọt, kwōn jab riab ṇae jabdewōt, kwōn jab aṇokṇak ṃweo iṃōn bar juon armej, kwōn jab aṇokṇak lio pāleen barāinwōt ri-kaṃakoko ro an, menin mour ko an, kidu donkey ko an, ak jabdewōt men ko ṃweien. Amen. Ekar wōr juon iien ke ikar etal ñan juon ṃōn jar im eoon in rekar, eoon, aolep iien rej riiti. Ejjab kabuñ in ak juon bar ṃōn jar. Ikar bar deḷọñḷọk ie im rekar riiti tok eoon kein. Joñan an eṃṃan aō roñjake, ij jañin bar meḷọkḷọk. Meñe juon wōt katten aō kar roñjake aer kōnono. Ñan rainin ekar kilōk wōt ilo ḷōmṇak eo aō im ekar juon eoon eo ekar lukkuun jukjuk im mour ippa. Ij deḷọñḷọk aolep rūtto im aolep eṃṃaan ḷaḷḷap bwe rej kōnono eoon in, reḷak kōnono ke āinwōt juon wōt ainikien ke ilo eklejia ko jeṃaan. Kōṃṃan in ke ilo aer kōnono, reḷak kōnono ke āinwōt juon eṇ eṃṃan aer kōnono. Kab rejeḷā kōnono Baibōḷ. Jen jar. Kōmij kaṃṃoolol eok im kautiej eok im nōbar eok. Koṃṃool kōn juon naan eo kōm pojak in katak kake, ij bar juon alen kajjitōk ippaṃ kōn jeḷāḷọkjeṇ kab mālōtlōt. Kōjeraaṃṃan rein im rej roñjake im rein rej kobatok ilo live stream Zoom. Jabdewōt kona ko emān. Kōjeraaṃṃan im ilo etaṃ Jisōs. Koṃṃool wōt. Im aolep ren ba amen. Amen. Okay. Ej wanlōñtak katak eo ilo jibboñōn, a jotiin in rainin. Ḷalem kadkad in juon jemān eṃṃaan eo epo ḷōmān ilo mour in jetōb. Eṃṃan ke ami lale bwe in bar eṃṃakūttok ñan ejja ije wōt? Im jouj im naaj bar riiti ippa. Abij bōktok men jidikdik e bwe ña in jutak ie. Bwe en eṃṃan bwe in jab pinej mejāmi. Eṃṃan ke? Eṃṃan ke ami lale? Ekwe, ekōṇaan ej katak eo ej ḷalem kadkad. Alen bōjḷọk wōt an armej ekar kapini. Kōjparok ilo katoke bwe eban jipañ ilo kar Mete eo. Amen. Jouj im lale. Ej ba ḷalem kadkad in juon jemān eṃṃaan eo epo ḷōmān ilo mour in jetōb. Ñe kōj jej kōḷmānḷọkjeṇ kōn naan in, jej lo ke ro jined im jemād me rekar katakin kōj im tōl kōj, rekar jet armej ro me relukkuun kar ḷap im po ḷōmān ilo aer mour kaṇe, epo ḷōmān ilo mour in jetōb ko aer. Amen. Jenaaj riit ippān doon, juon jemān eṃṃaan eo ej katakin. Mālōtlōt im jeḷāḷọkjeṇ ko an ajri ro ilo juon baaṃle, ejjab an jikuuḷ im eklejia eo eddo, rej jipañ wōt. Ajri ro rej joḷọk wōt 10 bōjjāān in iien ko aer ilo jikin jikuuḷ ak ṃōn jar ko, ak 90 bōjjāān rej pād ippān baaṃle ko aer. Amen. Jete ej tōmak ke 90 bōjjāān ajri ro rej pād ilo baaṃle ko? Jabōn Kōnnaan 22:6, kwōn kakememej juon ajri ilo wāween mour jiṃwe, im ñe erūttoḷọk, ejāmin eḷḷọk jāne. Kwōn kammineneik juon ajri. Eñin unin aō ba ke jej aikuj bwe jen katakin. Ejjab ilo ṃōn jar in wōt, āinwōt an bar kōnono ke ejjab jikin jikuuḷ wōt. Ak ej ba 90 bōjjāān ke ajri ro nejid rej pād ippād im mour ippād. Where is the control? Elōñḷọk. Eṃṃan ñe kwōj bōktok men ṇe bwe ña in control e. Deuteronomy 6 im 7, 6 ñan 7, ej ba lale kwaar meḷọkḷọk kien kein otemjej ij lewōj ñan eok rainin. Kwōn katakin ajri ro nejiṃ kaki, kwōn āliji ñe kwōj ettoḷọk jāne, im kwōj aikuj in kakkije, ñe kwōj kakkije, im ñe kwōj jerbal. Lale eoon ṇe. Ej ba jen katakin ajri ro nejid kaki. Kwōn āliji ñe kwōj ettoḷọk jāne, ñe kwōj kakkije, im ñe kwōj jerbal. Amen. 90 bōjjāān iien in, iien ko aer rej pād ilo kapijukunen, im men in aorōk ñan eok bwe kwōn jab katakin wōt ak kwōn mour kaki. Ñe kwōnaaj katakin juon ajri, toon wōt an naaj pād im mour, enaaj jeḷā ta eo kwaar katakini. Amen. How do I? Okay. Nōṃba 2, eo ḷalem wūn ko. Juon jemān eṃṃan eo ej kwaḷọk waanjoñak ko reṃool, nōṃba 2. Jete kōṇaan waanjoñak ñan ajri ro nejier ilo ṃool? Amen. Ej ba kwōban erom juon jemān eo eṃṃan ṃae iien kwōj erom juon jemān eo ej kōṃṃane ta ko ej katakin kaki. Ak ri-kwaḷọk waanjoñak ko reṃool ilo mour eo an. Meñe ajri ro rej likjab in kōṃṃan ta eo kwōj ba, ak kōn kōṃṃan ko aṃ renaaj katakin er bwe ren mour kaki. Amen. Remaroñ in jab kōnono ak enaaj waḷọk ilo mour ko aer. Im jekdọọn ewi joñan aṃ lukkuun kate eok katakin er, ak eḷaññe kwōj jab mour kōn ta eo kwōj katakin kake, innām epen aer bōk katak ko aṃ. Kōnke ajri ro rej hypocrisy detector, rej ekkatak jān ta eo kwōj ba im ta eo kwōj kōṃṃane. Āinwōt ilo Rom 2:1 ñan 24 ba, kwōj katakin ro jet, ak etke kwōj jab katakin eok make? Kwōj kwaḷọk im ba, kwōn jab kọọt, ak kwōj kọọt ke? Kwōj ba kwōn jab lejān, ak kwōj lejān ke? Kwōj dike ekjab ko, ak kwōj ke jān iṃōn kabuñ ko? Kwōj kōmjāje bwe Anij ej pād ippaṃ, ak kwōj kajook Anij kōn aṃ kọkkure kien eo an, bwe jeje ko rej ba, kōn wōt koṃ, ri-Ju, ri-aelōñ ko rej kōnono nana ṇae etan Anij. Im bar juon wāween, eḷaññe kwōj katakin er ilo jiṃwe im ilo ṃool, innām renaaj jet ajri ro renaaj rūttoḷọk ilo aer jeraaṃṃan. Amen. Eñin unin aō ba, eñin unin an ri-Israel ro kar lukkuun jeraaṃṃan, ej kōn wāween an Anij kar kōmmeḷeḷe er bwe ren pokake kien eo. Jabōn Kōnnaan 20:7, ejeraaṃṃan ajri ro eḷaññe jemāer rej kōnono ṃool im kōṃṃan jiṃwe. Amen. Taitōs 2 jebta 7 ñan 8. Ak kwe make kwōn waanjoñak ñan ro jet kōn men ko reṃṃan im men otemjej. Kwōn ṃool kab eḷap aṃ kate eok ilo aṃ katakin. Kōjerbal naan ko reṃool im reban ṇaruōṃ kaki, bwe ro rej kōjdate eok rej jook kōn an ejjeḷọk men eṇ enana remaroñ ba ṇae kōj. Amen. Ilo 1 Timote 4:12, kwōn jab kōtḷọk bwe jabdewōt en kowaan eok kōnke kwōdik, ak kwōn juon waanjoñak ñan ro rej tōmak ilo kōnnaan ko aṃ im ilo kōṃṃan ko aṃ, barāinwōt ilo aṃ iọkwe im tōmak im wānōk. Amen. Leḷọk kabbokbok ñan Jisōs. Hibru 13:7, koṃwin keememej ri-tōl ro ami ṃoktata, ro raar kōnono ñan koṃ naan in Anij ñan koṃ. Koṃwin ḷōmṇak kōn wāween aer kar mour kab mej, innām koṃwin anōk tōmak ko aer. Eñin unin aō ba, kakeememej kōj kōn ro jined im jemed im raar katakin kōj ilo mour tiljek im mour ñan Anij ilo jọteenin rainin. Ekar jet example, mentor. Rekar jet armej ro me rekar jeḷā kōmmaanwa. Rekar ḷap aer iọkwe kōj im katakin kōj ilo men otemjej rej kwaḷọk. Juon iaan jọteen ko koṃ raar bar lale ke ij roñjake an kōrā in rikaki eo jinedwōj kar kwaḷọk, kōrā in rikaki ekar bōlen alwōj e ke. Im ej kwaḷọk ilo juon iaan iien ko. Im unin an eṃṃan bwe jen likūt kwaḷọk kein an ilo mejatoto ke. Juon raan ke, renaaj jerbal meñe jenaaj jako jān laḷ in. Amen. Im renaaj tōpar jabdewōt armej. Naan kein kab kwaḷọk kein an rikaki rein jined im jemed rej mour wōt. Im jej aikuj bar bōklōñtak im bar kōjāde ñan laḷ in. Bwe ej naan in inspire e jabdewōt armej. Kwōjeḷā reḷak pād ilo Facebook im pād ilo live stream, armej rej itok limoier in aer roñjake. Kōnke rekar jet rikaki ro rekar lukkuun ḷap aer jeḷā katakin. Nōṃba 3, juon jemān eṃṃan eo ej kauwe ro nejin. Amen. Kauwe ej jab kanooj in kāitoktok limo im kaṃōṇōṇō ippān ro nejid im jemed im barāinwōt ippān ajri ro. Elōñ jemān ro rej jab mour ñan Anij im rej kōjerbal kauwe ñan abuse. Ak juon jemān eo eṃṃan im jeḷā Anij ej katakin im kauwe ilo iọkwe. Eḷaññe ej loe an ro nejin bōd im likjab, ej ṃōkaj im kajiṃwe im kauwe ilo an kwaḷọk an iọkwe er. Hallelujah. Jete ej iọkwe ajri ro nejin? O, bōktok ajri ro ñan jikin jar. Hallelujah. Jab kōtḷọk wōt bwe ren pād wōt ilo ṃōko. Jabōn Kōnnaan 13:24, eḷaññe kwōjjab kaje ro nejiṃ, meḷeḷein bwe kwōjjab iọkwe er. Ak eḷaññe kwōnaaj iọkwe er, kwōnaaj kauweik er. Amen. Katak kein ke rej biblical, rej practical ñan kōj. Bwe jen kōṃṃane aolep raan, aolep iien. Jān ke ajri ro nejū rekar dik im rūttoḷọk, ijoojik er in lowaan ṃōn jar. Ejjab ilo beach kaṇ. Ijo ipād ie, repād ie. Ke reḷak rūttoḷọk, kaṃṃoolol Irooj bwe eṃṃan mour ko aer. Rejeḷā ke ren mijak Anij. Hallelujah. Kwōj juon waanjoñak ñan ro tokālik. Amen. Ñe kwōkōṇaan bwe ajri ro nejiṃ en āinwōt, etan aer ba men en. Etan aer ba kijoñ ba ren ilju im jekḷaj. Eo an jerbal in. Amen. Ilo Epesōs 6:4, jen wōnṃaanḷọk wōt. Ro jemān im jinen, koṃwin jab kōṃṃan men ko rekanooj in kallu ro nejimi. A koṃwin kauwe er im katakin er ilo ṃantin ri Kristian. Amen. Ij bar kamaate jidik. Hibru 12:11. Eḷaññe jej lo kaje, jej ḷōmṇak ej juon men in kabūroṃōj kōj, im jab men in kaṃōṇōṇō kōj. Bōtaab ro eṃōj kajeik er kōn kaje rot in, rej lo jinōkjej in aenōṃṃan tokālik kōn mour eo ewānōk. Jabōn Kōnnaan 3:12. Irooj ej kauwe ro ej iọkwe er. Amen. Āinwōt an juon jemān kauwe eo nejin ej ṃōṇōṇō kake er. Jabōn Kōnnaan 19:18. Kwōn kajiṃwe ajri ro nejiṃ ke rej ja dik im remaroñ in katak. Eḷaññe jab, innām kwōj jipañ er kọkkure er make. Ekwe naan kein an Anij. Ṃōttan jet iaan katakin ko an Anij ñan ro nejin Israel. Im ej bar mour ñan kōj rainin. Jabōn Kōnnaan 19:18. Kwōn kajiṃwe ajri ro nejiṃ ke rej ja dik im remaroñ in katak. Eḷaññe jab, innām kwōj jab jipañ er ak kọkkure er. Jabōn Kōnnaan 23:13 ñan 14. Kwōn jab ekkōl in kajiṃwe, kauwe juon ajri. Ejāmin mej kōn aṃ deñōte. Ilo bar juon wāween bōlen kwōj lọmọọren e. Amen. Kwōnaaj kajjitōk ippān ajri ro nejū ñe rejjab kọkkure iien jar. Aolep iien ij itok im apiji er ñe rej kọkkure iien jar. Tōtōrto tōtōrtak. Reban tōtōrto tōtōrtak ilo iien jar. Renaaj pād wōt kōnke kwōj katakin er. Eṃōj ḷọk kallo reḷak itok im interview ippāer im ba, etke kwō kōn kijoñ eṃṃan ṃwiliṃ ilo iien jar? Im rej ba, kōnke my dad teach me how. How? Pinch them. Especially Pearl. Pearl always be a good girl. Why? Always pinch her. Pearl. Pearl, don't run around inside the church. Not like Zion. Praise God. Jailob ḷōṃaro, Jacob. Jabōn Kōnnaan 29:17. Eḷaññe kwōnaaj kauwe ḷadik eo nejiṃ, innām enaaj kabuñbūruōṃ, ejāmin kajook eok. Wow. Jete naan ikar kōnono iooni. Eṃṃan ñe koṃij bōki im katak kaki, kōnke ṃool ko kein an Anij. Amen. Hibru 12:7, koṃwin kijenmej im eñtaan āinwōt ñe Jememi ej kajeik koṃ. Kōnke ami eñtaan ej kwaḷọk bwe Anij ej kōṃṃan ñan koṃ āinwōt ro nejin. Hallelujah. Kolosse 3:21, ro jinen im jemān ajri ro, koṃwin jab ḷōkatipi ro nejimi, bwe ren jab ebbeer. Eo naan in ḷōkatip, kalluuk er ke? Jab kalluuk er. Ak enaaj wāween ad bar katakin er, bar juon in men jeaikuj bar jeḷā ke? Jab kalluuk er. Amen. Nōṃba 4, im ej etal ñan āliktata. Juon jemān eṃṃan eo ej iọkwe ro nejin. Men eo eaorōktata ilōñin aolep men kein, juon jemān eo ej iọkwe aolep ro nejin. Nōṃba 1, ej kajeik er. Nōṃba 2, ej mour kōn juon mour in waanjoñak eṃṃan. Ejjab kōnono wōt ak ej kōṃṃane. Ej katakin er. Eñin ej iọkwe eo eṃool an Anij. Juon jemān eo ej iọkwe ajri eo nejin, ej kōṇaan men ko reṃṃantata ñan er. Āinwōt ajri ro nejin piwi. Reḷak bōt, illu jemāer. Kwōlo ke enana bōt. Baibōḷ ej ba, jab bōt. Pokake jinen im jemed. Amen. Im kōrā ro jinemi. Ke jememi ej katak ajri ro, jab leḷọk aṃ support. Kwōjeḷā ke ej katak ilo jiṃwe. Amen. Ri ṃōj wōt aer kotak aḷaḷ eṇ ak e laṃōj. Kar āindein jinemi. Ak ikar katakin ajri ro, deñḷọk er. Ri kijoñ deñdeñ. Krystal laḷtak ñan Bobo. Kiiō kwōjeḷā rej jab bar deñdeñ bwe rejeḷā. Amen. Ilo 1 Korint 13 ejiṃwe. Amen. Alright. 3 Jon 1:4. Ejjeḷọk men in kalañlōñ eō eḷapḷọk jān aō roñ bwe ro nejū rej mour ilo ṃool. Kwōlo ke? Ejjeḷọk men in kalañlōñ eō. Ekwe riit. 1 Korint 13:1, meñe imaroñ kōnono kajin ko an armej, im barāinwōt an enjeḷ ro, ak ejjeḷọk iọkwe ippa, aō kōnono ej āinwōt ettōñtōñin peeḷ, ak dipukpukun aje. Sam 103:13, āinwōt an juon jemān jouj ñan ro nejin, āindein an Irooj jouj ñan ro rej kautiej e. Amen. Sam 127:3 kab 5. Ajri ro rej men in letok jān Irooj. Amen. Im rej kakōḷḷe in an kōjeraaṃṃan kōj. Ḷadik ro nejin juon eṃṃaan, eṃṃan dettan, rej āinwōt ṃade in lippọṇ ko ippān juon ri tariṇae. Eṃōṇōṇō armej eo elōñ ṃade rot kein ippān. Ro rej kōjdat, rej jāmin anjọ ioon, ñe ej ioon er ilo jikin ekajet. Amen. Eoon in ekkā aer kōjerbale ilo iien birthday. Matu 7:9 ñan 11. Ḷōṃa, wōn iaami enaaj leḷọk dekā ñe ro nejin, ñe ej kajjitōk kijen bread, im ñe ej kajjitōk kijen ek, kwōnaaj leḷọk juon serpent ke? Kajjitōk men kein. Jekdọọn, jekdọọn ñe koṃ ri nana, koṃ jeḷā bwe koṃwin leḷọk men ko reṃṃan ñan ro nejimi. Innām enaaj kanooj ḷapḷọk an Jememi ilañ leḷọk men ko reṃṃan ñan ro rej kajjitōk ippān. 1 Korint 13:4 ñan 7, iọkwe ej meanwōd im jouj, iọkwe ejjab ebbanban, ejjab kōmmejāje, ejjab juwa, iọkwe ejjab kōṃṃani men ko rejekkar, ejjab ḷōmṇak kōn e make, ejjab illulu, iọkwe ejjab pālin bōro, iọkwe ejjab ṃōṇōṇō kake jerọwiwi, ak ej ṃōṇōṇō kake ṃool. Iọkwe ejaje ebbweer, eban jako an tōmak im an kōjatdikdik, im an kijenmej. Amen. Aolepen eoon kein ej kōnono kōn iọkwe. Ebar eṃṃan bwe jen bar kōḷmānḷọkjeṇ kake. Ilo 1 Korint 16:14, kōṃṃani jerbal ko ami otemjej ilo iọkwe. Nōṃba 5 im āliktata. Juon jemān eṃṃaan eo ej jar. Wow. Kaṃṃoolol ijeḷā ke aolep ri jar. Amen. Juon jemān eo ejeḷā Anij, ej aikuj in jipañ eo an Anij. Eban maroñ erom juon jemān eo eṃṃan eḷaññe ejjab Anij. Ejjeḷọk jemān en ej weeppān. Kōjwōj jej ekkatak bwe jen eṃṃanḷọk bwe jen āinwōt Jemed ilañ. Jekdọọn ewi joñan influence eo epād ippaṃ, kwōjjab maroñ in control er. Emaroñ juon ajri eo ejebwābwe ilo mour in jetōb. Waanjoñak kōn nejin eo ejerwaan. Kōj armej, armej in juṃae Anij, ak kōnke Anij ej Anij in iọkwe. Jej maroñ in jepḷaaktok ñan e im lo bwe iọkwe eo an eṃool. Edepakpak, aitok, im elukkuun ṃwilaḷ. Wōt im ṃool, ṃwilaḷ. Jeban maroñ in meḷeḷe kake. Jej aikuj in jar iien otemjej, āinwōt an 1 Tessalonika 5:17 ba, im jar iien otemjej, jar ippān ro nejid iien otemjej, im en jab bōjrak. Jar bwe ren rūttoḷọk ilo aer iọkwe Anij, im ḷoor Anij ilo aer mour. Jar kōn kwe make, bwe kwōn maroñ in katak, bwe kwōn juon baba, jemān eo eṃṃantata, godly father. Ilo 1 Jemes 5, ak eḷaññe ewōr iaami elikjab ilo mālōtlōt, en jar ñan Anij, eo enaaj leḷọk ñan e, bwe Anij eṃool im jouj ñan aolep. Matu 21:22, ñe ewōr ami tōmak, koṃ naaj bōk jabdewōt men eo koṃij jar im kajjitōk kake. Amen. Wanlaḷwōj ñan bok in Luk 18:1. Innām Jisōs ear kwaḷọk parable in ñan er bwe en katakin er, bwe ren jar iien otemjej im jab ebbeer. Eñin unin ad kobatok iien otemjej im kōṃṃan iien jar im jab ebbeer. Epesōs 6:18, koṃwin kōṃṃan aolep men kein ilo jar im kajjitōk jipañ jān Anij. Koṃwin jar iien otemjej āinwōt an Jetōb eo tōl koṃ. Kōn unin in koṃwin ruj wōt im jab ebbeer. Koṃwin jar iien otemjej kōn ro otemjej doon Anij. Pilippai 4:6, koṃwin jab inepata kōn jabdewōt. Ak ilo ami jar, koṃwin kajjitōk ippān Anij kōn aolepen aikuj ko ami, im iien otemjej, koṃwin kajjitōk kōn būruon kaṃṃoolol. Kolosse 4:2, yep, koṃwin niknik ilo jar, im pojak ilo ami jar im kaṃṃoolol Anij. Katakin ro nejid, mour kōn ta eo kwōj katakin er, kajiṃwe er ñe rej jebwābwe, kōṃṃan aolep men ilo iọkwe, en jab bōjrak ami jar iien otemjej. Eñin jerbal eo eṃṃantata ej jar. Laḷ in ej aikuj jemān ro rejeḷā Anij, im jemāer, im ajri ro rej bar wanlōñḷọk jidik aikuj jemāer bwe ren erom juon wōt ilo mour in Jetōb. Anij en kōjeraaṃṃan kōj aolep, ak kōjwōj aolep. Amen. Leḷọk kabbokbok ñan Jisōs. Ḷalem kadkad in juon jemān eṃṃaan eo epo ḷōmān ilo mour in Jetōb. Nōṃba 1, juon jemān eṃṃaan eo ej katakin. Kein karuo, juon jemān eṃṃaan eo ej kwaḷọk waanjoñak ko reṃool. Kein kajilu, juon jemān eṃṃaan eo ej kauwe ro nejin. Im kein keemān, juon jemān eṃṃaan eo ej iọkwe ro nejin. Kein āliktata, ejako ilo ije. Juon jemān eo ej jar. Amen. Ijeḷā ke e too late. Ejjab too late. Ajri ro nejid kiiō relukkuun rūtto. Bōtaab en jab jeṃḷọk aṃ kōnono ñan er. Kipel er bwe ren jar. Kwōjeḷā ajri rein nejiṃ, er kiiō relukkuun rūtto kiiō ke, rekōṇaan experience lot of thing. Rekōṇaan edjoñ jabdewōt kain men. Ejjeḷọk oktak jān kar kwe im ña, baba ro. Jekar kōṇaan edjoñ aolep men im kōṇaan kaṃōṇōṇō kōj make. Ak ejjab too late bwe kwōn pād ikōtaer im in pād ikōtaer bwe ren jeḷā ke kwōj iọkwe er. Amen. Aolep iien en jab bōjrak aṃ kipel er, katakin er. Āinwōt an rūkaki in ba, ejjab jeṃḷọk aō katakin er. Im bar ṃaṃa ro rej aikuj support-e jemāer. Bwe juon eban etal ilo right way, ak juon eban etal ilo other side. Aolep erro aikuj jerbal ippān doon. Jet iien ñe jej ba ñan ajri ro nejin, kwōn kōṃṃane men iiō. Ekwe itok ṃaṃa im ba, enaaj eṃṃan. Jemān eḷak katakin, āinwōt ña, ña ij example, iḷak katakin ajri ro nejū. Im jet ke iien ke ejjab buñbūruō, ak jinen ej itok im support-e ilo wrong way. Āinwōt juon ej fire, ak juon ej water. Im kwōḷak bwil, eitok jinen im jọuni. Kōnke bwe ej eñjake, jen ba, tikōn raṇe. Juon ellu, ak juon eurur, ak juon ej dān. Im eḷak illu jemān, itok jọuni kijeek eo. Anij en kōjeraaṃṃan